Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Sample Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 12, 2 month, 2026 mo. De, da·alnaba angni isapko anga na·simangna angni formulani gita on·atgen, jemangan da·alni isapko kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni resultko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·achim. Mijalode first-o 99 kal·jok mo. Pial number kal·jok, mijal 99 kal·a. 99 kal·a mo. Second-ode baita kal·ana. Second-ode 39 kal·a mo. 39 kal·a. Da·ode anga na·simangna mijalode house-ko baitako on·achim. House-ko anga 8-ko on·a mo. 8-ko on·a, 9-ko on·a. Aro ending-ode baitako on·achim. Ending-ode na·simangna 4-ko on·a, 7-ko on·a mo. Da·ode ian na·simangna 9 house ba namen success ong·a mo. Aro anga pial number-o na·simangna, pial number-o 99-ko on·a donga, mijalni pial number-o. Ian 100% success ong·e man·a, mijalode. Na·simangna ian salsa success ong·jaoba basakobade salsa paode namen success ong·a. Ian 57, 57 kal·gipaba ian tune na·simangna hit number-o namen success ong·a mo. Indake na·simang ra·nakode ra·e nibo. Da·alo anga angni formulani gita tariataigen mo. Jemangan na·simang house ra·na ska house ra·bo, jemangan ending ra·na ska ending ra·bo mo. Mijalode house ra·gipaba namen success ong·gen. Aro pial number ra·gipaba na·simangko anga pial number ba all pial ra·na nangjaoaniming na·simangna select ka·e on·a. Haida basakobade jokaigen. Number-ara pial number ba mingchikking dongani gimin mo. Iaba anga na·simangna angni formulani gita kal·genchim ong·ode, na·simangna pial number ba mingbongasan kal·na nangaijokona na·simangna lap ong·aia mo. Jibongbo, da·alna anga na·simangna angni formulani gita house ending-oni a·bachenge on·atgen, jemangan kal·na ska, kal·aibo mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapo anga na·simangna angni isapni gita angni formulako on·atgen mo, jemangan kal·na skachim, na·simang kal·na gita man·aigen. Da·alni isapode anga house-oni a·bachenge on·atgen, da·alni house de angni isape man·aniko na·simangna on·atgen mo. Da·alni house-ode anga 7-ko man·a mo. 7-ko man·a, 9-kon man·taia mo. 7-kon man·taia, 7-ko man·a aro 9-ko man·a ne. 9. Ending-ode baitako man·ana. Ending-ode ian 5-ko man·a. 5, 5-ni value-ara 0. Dake kal·bo na·simang. 5-ni value-ara 0. Ia angni isapko na·simang jemangan kal·na skachim, kal·e nina gita man·gen mo. Pangnan anga na·simangna isaponiko name tarie kal·china gita aganata. Jemangan house ra·nakode na·simang da·alde 7 ming 9-ko ra·bo. Jemangan ending ra·nakode 5 ming 0-ko ra·bo mo. Da·ode house ending-oniko tarie kal·nade mingchigni guti ong·katgen. Ia ge·bri numberrangko na·simangna tariatode, guti tariatode na·simangna baita ga·akgen, mingchigni guti ong·katgen mo. Skanggipa na·simang ianoniko 97, 79 dake kal·chengbo. 97, 79, 05, 50, 95, 59, 70, 07, 75, 57, 09, 90 mo. Iano na·simangna mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na ska, na·simang tarie kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isapde iarangan. Jemangan na·simang... Da·alde anga na·simangna pial number-ko on·ataigen mo. Da·alni pial number-ode haida basakobade salgni joljolba kal·aia, basakobade kal·ja mo, na·simang normal-o kal·skana gita man·gen. Da·alde pial number i·bajawa nikode na·simang bang·a bang·gija normal-o kal·na gita man·gen mo. Da·alni pial number-de anga angni formulani gita ra·baenga, 66, 66, 44, 44, 33, 33, 00, 00, 55 mo. De, ian pial number de, da·alni pial number de, jemangan pial number kal·nakode, kal·e nibo. Ripengrang unikode, pial number-onikode, anga na·simangna ia 55-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atenga mo, jemangan ra·na ska, ra·e nibo. De, da·ode anga na·simangna direct number-koba on·atna mo. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na skachim, anga 8 house-oniko select ka·e ra·baenga. 81, 81, 86, 86, 85, 85, 80, 84, 84. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. De, ripengrang unikode ia 84-ko on·atenga. Ia 85-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sika, ra·e nibomo. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·baenga. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na sika anga mingsa house 2-niko on·atenmo. 2, house 2-niko anga select ka·baha. 25, 24, 26, 20, 28. Iako ra·e nibomo. Ripengrang unikode jemangan na·simang ra·na sikachim, angni isapni gita anga na·simana on·atgen. Ia 20-ko ra·e ni. Ia 25-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. De, da·alni isapde iaranganmo. Da·ode anga na·simana jumangko aganatgenmo. Jumangchi, mijatamo angni jumang nikgipade dake nikamo. Da·ode jumangchiara mande sigiminko nikamo. Mande sigiminko biltaenganamo. Iade mandeara ia a·kolon chrikatenga. A·kolon chrikatenga, uni gimin angade sigiminko bilpilna amenga. Da·sion angni nachilode knaenga. Anga nokon knatenga ineming biade re·angeming gaitichi ia mande gopgipa gitchamko bilako nikengamo. Mande gopgipa gitchamko bilenga. Da·ode me·asa bilengamo. Da·ode ia gaitichi biloara mandeara tong·saona bini bang·gija bilo maiba a·ningon chrikatengko ianamo, chrikatengko ian angko dakchakbo, angko dakchakbo ineming ian dake nika. Sigimin mandeara chrikatenganamo. Da·ode anga na·simana ian jumangkode rongtale nika, jemangan ra·na sika ra·e nibomo. Ia gaitide na·simangna 7 re·naba dongamo. 7 re·genma. Aro ia mande sigiminni a·kolde na·simana 9-an re·naba dongamo. Sigimin chrikatgipade na·simana haida 9-an ge·gittam dongani gimin kal·genma. Na·simang kal·e ninakode 9 ge·sa ending ong·jaode house re·banaba donga. Jemangan na·simang kal·nakode kal·e nibomo. Haida jumangba basakobade kal·gen, basakobade kal·jao anga na·simana jumangko aganatoba. Basakobade isapko na·simana direct kal·e on·a. Mijalode anga na·simana direct pial number 99 dongamo. 99-on anga na·simana success ong·e man·a. Anga mingbonga on·a, pangnan na·simana mingbonga mingbonga dake select ka·e on·enga. Jemangan number ra·na sika na·simani target-o meligenchim ong·ode, angni jumangrangmo apsangenchim ong·ode na·sima ra·na gita man·genmo. Jumang gitade melijanaba donga angni isapko on·atanio. Jemangan na·simang jumangko ra·na sika ra·e nibo. Jemangan isapko ra·na sika na·simang isapko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode ia gaitide 7 re·genkon angni isapni gita, mande sigimin a·kol ning·ao chrikatgipade, haida sigiminko nikode, botoniko bang·batakon chape kal·ronga. Haida na·simana 3-ko ra·genma. 3 ge·sahanmo, 3 ge·sahan, jemangan na·simang kal·nakode, 3-ko ra·chape kal·na gita man·aigenmo. 9-ko, 9 ge·gittam dongani gimin haida first-o i·bagen, ong·jaode second-o re·bagen. Angni jumangni pangnan second-o re·batamo, na·simang ra·nakode second-o, first-o i·bajaode second-o ra·na gita chance man·gen. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.